Cornwall, Kernow. This also means a Cornishman. A Cornish woman, Kernewes. Cornish, Kernewek. I am, o'ma. I am a Cornishman, Kernow o'ma. I am a Cornish woman, Kernewes o'ma. I am Cornish, Kernewek o'ma. Are you? Owgh hwi? Are you Cornish? Kernewek owgh hwi? Yes, I am. Ov. No, I'm not. Nag ov. Is he Cornish? Kernewek yw e'? Yes, he is. Yw. No, he isn't. Nag yw. Is she Cornish? Kernewek yw hi? Yes, she is. Yw. No, she isn't. Nag yw. Happy, lowen. Sad, trist. Pleased, pys da. Displeased, drog pys. Tired, skwith. Are you pleased? Pys da owgh hwi? Yes, I am. Ov. No, I'm not. Nag ov. Ready. Parys. She's ready. Parys yw hi. He's not ready. Nyns yw e' parys. Yet, hwath. Not yet, na hwath. He's not ready yet. Nyns yw e' parys hwath.